تو بیا واجہ، ٹیلیفون سرا نہ باں اے گپ، تو بیا گوں ما بہ مل گوں، باندا بیا، تئی کیس چو گڑبڑیں کیسے، چو پہ شینا نہ بی نا، پہ ٹیلیفون سرا نہ بی واجہ۔ تو بیا، من ترا سمجھائیناں، سہبا بیا منی دفترا، ترا گڑا انشاءاللہ وڑی بی، اللہ خیر کن، تو بیا، سہبا بیا، ما وڑی کناں گڑا۔ آؤ، شر واجہ، شر، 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 بیا واجہ، بیا، اللہ میارے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ وکیل صاحب، ٹیلیفون بند کو تو؟ جی ہاں۔ ارے؟ وکیل صاحب، من پی ٹی سی ایل نیمگا چت کو۔ بلے۔ پہلے۔ اچھا۔ من پی ٹی سی ایل نیمگا چت کو کہ کنیکشن کاٹ کو۔ کنیکشن کاٹ مکن، واجہ بیلا جی، ہم کی تو صبر بکن باید ہیں۔ اچھا، ما مجبوریں۔ ہاں۔ سرکار ملازمیں، مارا برزا چہ آرڈر ملیت۔ باید کاٹ مکن، شریں دو مردم ہے وہ، پریات نبی کاٹ کا۔ ہاؤ سر۔ اچھا منشی؟ جی وکیل صاحب۔ مرچاں کیس نیائگا ایں، مردم نہ مڑگا، شہ مڑگ یلہ کتگ نہ چتو؟ وکیل صاحب، گپ کشیں، گپا رند نہیں۔ ہاؤ۔ ہی ویڈیو بنائینی، وش مردماں را کندارینی، وش و ہبر کن۔ ہاؤ۔ نی ہمے واسطہ نوں نہ مڑاں، اشی ویڈیو چاراں کنداں۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ گپا رند کئیں؟ گپا رند۔ بلے ویڈیو بنائینوکے۔ ہاؤ نا؟ ہاؤ۔ ہاں، بلے، بلے۔ نوشی سر پابندی لگائیں۔ چہ پابندی جنگ لوٹی ہاؤ، اے وڑا وہ ما کیسا پاس کپتگیں، ہاؤ۔ ہچ نہیں۔ پابندی لگائیں۔ ہاں۔ چونی اون گیس کوٹتے تھا نا، ہاں۔ پابندی بل لگائیں، ہاؤ۔ ہاؤ، بلے، بلے۔ وکیل صاحب، ہاں۔ کمبل والان سر پابندی لگائیں گوں۔ چیا؟ مرچی کمبلے زرتا۔ ہاؤ۔ من ندانی پراہی کجامیں، دراجی کجامیں۔ ہاؤ۔ ارے دراجی پراہی چکاریں، تو پر دے ہم با ترا دراجی چکاریں، پراہی چکاریں۔ تو پہ دیگیں۔ اچھا۔ دیے تو، دیے تو۔ السلام علیکم وکیل صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاڈے وشے؟ جوڑے ڈاڈے وشے۔ شکر۔ برو بچا، آپے بیا وشے، ہم دو واسطہ۔ بنند کرسی سرا۔ بلے، بلے۔ ہاں۔ وکیل صاحب۔ جی۔ تئی باز منت وار کہ تو اے کیسا منا بری کنائیں۔ بلے، بلے۔ تئی باز، باز منت وار، اللہ ترا ترقی بدا، ترا تاندارے بکا۔ واجہ تانداری چتو، ما وکیل و مستریں۔ انا واجہ تاندار مستریں۔ چتو مستریں واجہ؟ تاندار واجہ، اے وڑا مستریں، ترا 10 سال لگ گئے منی کیس حل کنگا۔ آؤ۔ تاندارا منا ہما روچا گو نا 5000 بدے، تئی کیسا رپا دپا کنا۔ ہاؤ؟ تاندار مستریں واقعی، ہاؤ۔ ہاؤ۔ یار، واجہ تو ٹیکنیک استو۔ ہاؤ، شر، شر۔ مہربانی۔ داشتا پتو بیا شر واجہ، شر، شر، مہربانی واجہ۔ بچا گندا مرچاں کیس مئے کرا کم نیائگا، اے تاندار بی ہمانگو رپا دپا کنگا مئے کیساں۔ گپا رندا بی پابندی بجنگوں۔ گپا رندا چتو۔ ہمے وڑا، اے وت پابندی بجنی، من وتا توسینا نا۔ ہاؤ۔ من وتا توسینا، تو پدا بگوش کہ ہاں۔ شی گپا رندے فلم چارتگاں، یک کندتا توستا۔ ہاؤ۔ ہمے وڑے بجن۔ ہاؤ، ہمے پابندی بجن۔ ہاؤ۔ یہ بھی نہیں لگا۔ بلے، بلے۔ ہاؤ۔ وکیل صاحب، ہاں۔ پیسے دی بیٹا، من لوگے گیس کوٹتے تھا۔ گیس کوٹتے تھا تئی؟ ہاؤ۔ ما وا دار استعمال کرنے، ایک بات تو آنو ندی کہ کنیکشن والا ات، مئے کنیکشن کاٹ کو شو۔ من چکو درگیجاں۔ داری بچن سوچے۔ مئے وہ کچنا دار استعمال کنگا ایں، مئے وہ۔ کیسے نہیں، چیزے نہیں، تو 500 امرو تو 500 دے۔ یار، من روگا ایں، مردمے کرا۔ تو مردمے کئے ندنی روگے، مہر بلے ہاؤ۔ ہزار کاراں تئی واسطہ، چاراں وڑی کنا۔ ہاؤ۔